Alura, sem chì a Paladina, pruvincia de Bèrghem, perché sem stà a la premiaziun del concurs de l'ALP, l'Associaziun Linguistica Padanesa, e chì gh'è un car amìs che per la prima volta incontri, che l'è Bertén d Sèra, e adess ghe farò un para de dumande. Prima de tüt, chi l'è che te see e soprattutto perché te see chì? Perché? Perché? Perché a sån al profesåur ed bulgnaiṡ e ché a sån gnó a tôr al prèmi per la rizêrca sói nómm di sît ed San Żvân. Ecco, San Giovann in Perseghè. San Giovanni in Persiceto. Che l'è in provincia de Bulogna, che l'è el tò paes. Sì. E dunca ti t'ee faa una ricerca per truvà i nom di sit. Propri, sì. Dunca, per esempi, via Roma. Nå, via Roma l é al nómm nôv, mo as ciamèva Strè Màsstra, ecco. Sichè. Dunca, l'è una roba bella importanta truvà i nom di sit vecc, perché gh'era un temp, che pö se riscia de desmentegai. E anca a mi me piasaria fà una roba compagna a Milan, però, dunca, se gh'è, cioè, per esempi, di chi che l'ha fà, diciamo, una roba compagna, che anca ben, pensi, e difatti t'ee vinciüü el premi, prim, segund, terz, quart, quint. Tótt, tótt, sé, tücc i premi, perfetto. Alura, son propi cuntent, son cuntent soprattutto che t'ee vinciüü, perché son cuntent. E pö son cuntent de avett incontrà, perché finalment, sì, secondo me, finalmänt, brîṡa såul di virtuèl, infatti, l'è una roba che dopo ancora se stüfiss. E dunca, grazie, e adess perché turni anca a A vâg, Bologna, Bologna e Bèrghem hinn sé, an é brîṡa luntàn, però biṡåggna fèr dla strè. Püssee visin che Pechin. E alura grâzie purasè. Stà mò bän, Pirén. Ciao. Ciao.